I ona l'a rescà de che maryà. Fegurâ-vo qu'un dzo i Bon Djo l'a querià o choue a lui e l'a di a pou prèi cho: Mon pôre enfan, ora que t'é en adzo de rijon, to devri chondjé a te maryà, atramen t'arèi pa d'iriti, nioun que pourè te remplachyè. Chondze un pou a chin que devendran é j'omo, é béitche, é tsouje, che po na rijon ou po n'âtra, to devri mouri un dzo. To devri choure mon consèl, chéi chouè que to te repentri pa. Che to maryèche a ona, fari-te pa dzintamin un afére, ona ona d'ardzin, un choue d'o, un pou pa troà dou tipe mèi bien arindjyà. Ma reflechi a question. Drin ona chenanna to vendréi me balyè de noa. A chenanna aprèi, i choue l'è tornà vèrre o Bon Djo: Mon bon Bon Djo, vide-vo, en pou de mo vo je balo a reponse. Prefèro renonchyè. Comin, comin, é-te pochiblo? Vouè, l'è pochiblo. Pasque acoutâ, Bon Djo, vouì pa d'ona fèna que che ouie can yo vajo dromi, é que va dromi can yo me ouio. L'è impochiblo de tsouje dinche. É pouè l'è na rofa, pache tote é néi defoura. Tsandze tote é chenanne de carti. L'è pa étonin, tui é mi l'è pléina. É pouè en plo de chin, l'è mentouja, pasque fé un C can decré é un D can cré. L'è pa pochiblo, l'è chouramin pa i fèna que me fou. Escojâ-me che trouo troa de defo, ma prefèro renonchyè. I Bon Djo l'è ita un pou contraryà. Un dzo que l'a recontrà a ona, l'a di: Mon pôre enfan, yo que chondjio fére o bonô de ta via, en balin o choue po omo, ma ché che troue ona brica dificilo, é troue que t'a caque defo d'aon. A, i choue pou pro che fére o dificilo, lui. Encor'adon, l'è mau dijin, l'è dzaou, l'è tote chin que voudréi, l'è onco troa tsa. É chaque co que dote, l'è rodzo de radze, pasque l'è oblidjyà de parti dromi dean me. Pache a néi a mau dromi, encor'adon o matin vouè l'è palo can che ouie. Na, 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 l'è pa omo que me fou. Anmo mèi restà choèta que étre mau acompagnà. É pouè, ché l'è onco vremin troa tsa. Na, merci. L'è tote chin que vo ouéi ofri, é bin vouì pa de ché ofre. Prefèro restà choèta. É bin i Bon Djo, chu ché entrevu, l'a trachyà a ona é o choue ona rota vremin diferinta, que poran boudjyè bien gran tin, chin jaméi aì ocajyon de che recontrà. Sta pitita conta vo je moutre claramin que drin a via fou vremin che anmà po che maryà. É que o é ardzin faran jaméi qu'un méclo.